O bravalimos ni mukhel e phralen andëk than. O Avram uštilo haj teleardeas ando Egjipto. Ov, leski romni, haj sea so sas les, haj o Lot lesa, ko Negev. O Avram sas but bravalo, sas les animalea, rupo haj sumnakaj. Haj katar o Negevo teleardeas andëk than anda aver than, dži kana resle ko Betel, dži ko than kaj sas maj anglal lesko korto, maškar o Betel haj o Aj. Ko than le altaresko kaj kerdea les maj anglal, deas muj ko Raj pa lesko anav. O Lot phirdeas andëk than le Avramosa, i les sas les brakhea, guruva haj korturi. O them kadava na resela len te bešen andëk than, kë len sas len but bravalimos. Haj kodolaske na daštinas te bešen andëk than. Al pastorea le Avramoske haj al pastorea le Lotoske hale pes maškar peste. Al kananicija, al ferizicija sas ando kodova them. O Avram phendea le Lotoske: Rugiv ma tute, te na has amen maškar amende, nič amare manuša maškar peste, ame siam ëk familija. Naj kadea kë saoro them si angla tute? Maj mišto te pharados amen. Kana lesa la tu ke stãngo, me džav ke čači. Kana lesa la ke čači, me džav ke stãngo. O Lot vazdea pe akha opre haj dikhlea saori har le Jordanoski, kë sas sea mišto kingjardi dži ko Coar. Maj anglal ka o Raj te hasarel e Sodoma haj Gomora, sas sar e bar le Raeski, sar o them le Egjiptosko. Haj o Lot lea peske sea e har le Jordanoski haj teleardeas karing ãnklel o kham. Kadea pharadiles on jek avrestar. O Avram bešlos ando them Kanaan. O Lot bešlos andal foruri le hareake, haj vazdea pi šatra dži ke Sodoma. Al manuš anda Sodoma sas nasul haj but bezihale angla o Raj. O Raj phenel le Avramoske le binekuvintări kaj si te del len leske. Pal če o Lot teleardeas katar o Avram, o Raj phendea le Avramoske: Anda o than kaj san, vazde ke akha opre haj dikh, karing ki čači, ki stãngo, angla tute haj pala tute. Kë saoro them kaj dikhes les, si te dav les tuke haj ke čhavenge vešniko. Si te kerav ke čhaven kadea dë but, sar si o kišaj paj phuv. Kadea kana daština dakoniva te ginel o kišaj paj phuv, si te ginel i ke čhaven. Ušti haj phir o them, ando lundžomos haj ando buklimos, kë tuke si te dav les. O Avram vazdeas pi šatra haj gelos te bešel paša o stežari le Mamresko, kaj si ando Hebron. Othe vazdeas ëk altari le Raeske.